Nani na saura takan sa, Baibil ba wan wisa. Wan yua nani ba saura takan sa tanka sika, naiwa latwan laka ba kauhla takan. Utla bilara, wan tawanka bilara, wan chochka bilara, wan anira wark takisma pliska nani sutra latwan laka kauhla takan. Upla ba latwan kaikras ai uplika ra. Naiwa ba luhpa nani ba papa bila walras, luhpa nani ba mama bila walras. Mama nani kum, papa nani kum kum sin bara sa, luhpa nani ra Dawan bila smalkras, la tanka ba yaras. Choch bilara, na taim pyuara upla nani ailal bara sa, muihki laikra. Ai muihni ra latwan kaikras, ai muihni ra misbara kaikisa, nina aisisa, latwan wisa. Muihki laikra, wan taimka nani na yawan painra yus munras kaka, wan dahra walras kabia taim Upla Luhpika Waitna ba balbia. Upla Luhpika Waitna ba balbia an yawan nani ra wan makabi walaisa, yawan dia dauki ba dukiara. Naiwa man ra talent pain maikan.